समदिरकुनु जय सेवा। नना मंगम विषमराव। नेंडु मावा गोंडवाना तगा बचले डगुर चरित्र मंता। आ चरित्र नेंडु पाठ्य पुस्तकालक इत्तेके ओकटव तरगत तलते नेंडु यूनिवर्सिटी तगा पीएचडी लेवल तगिरे मावा चरित्र बोरे टीचर वेहमकी, बदे साड़ा तग वेहमकी, बदे यूनिवर्सिटी तग वेहमकी, बदे जूनियर कॉलेज नगिरे, बदे डिग्री कॉलेज, बदे यूनिवर्सिटी तगिरे नेंडु बचले यूनिवर्सिटी मंता। बती मावा गोंडवाना चरित्र तगा असल चरित्र बद्दु मंता इनवलु नेंडु बोरे वेहुरु, बारितके अद वेहतेके नाड़ी नेंडु गोंडवाना प्रांतम नग मनवलीरु बोरैते परिपालन कीतेरु ऊरु नाड़ी माव परिपालन पहले, माव राज्यम पहले इंजरे ऊरु नाड़ी तलकन लास अवकाशम मंता, काबट्टी नेंडु बोरे अदु चरित्र वेहचेर सेलूर। नेंडु मरटु साड़ाम वेले करिसेर मंतट बती मावा साड़ानगा मावा चरित्र बगने पाठ्य पुस्तकालकनग सेले, चरित्र तग सेले, हिस्ट्री तग सेले, सोशल साइंस बोर्गिर वेहचेर मंदनीर बती अदु सोशल सोसाइटी माव गोंडवाना सोसाइटी गुरिंच बोरे वेहचेर सेलूर। नेंडु हिस्ट्री लेक्चरर्स मंदनीर, हिस्ट्री प्रोफेसर्स मंदनीर, हिस्ट्री टीचर्स मंदनीर, बोर्गिर मंदनीर बती माव गोंडवानात हिस्ट्री नेट वेरगिरे बोरे वेहचेर सेलूर। नेंडु बगन करिले सोंट बचवीरे करिसेर मन किड़गिर बती नेंडु माव गोंडवाना चरित्र बदे पुस्तक नगा, बदे साड़ा तगा, बदे यूनिवर्सिटी तगा, बदे जूनियर कॉलेज नगा, बदे डिग्री कॉलेज नगा सेले। नेंडु स्वतंत्रम नु मोदलु मुगल परिपालन मत्ता। मुगल तुन मोदलु वीरु बोरैते आर्युलकु दुसरो देशम नल मा देशम नग वासी परिपालन कीतेरु। तानकतेर मोदलु बोना परिपालन मत्तेर इत्तेके गोंडवाना राज्यालक मत्ता, अव राज्यालकना परिपालन ताकता। माव गोंडवाना राज्यालकना परिपालन ताकनेके वीर आर्युलक वासी महगा आगमनम कीसी माव राज्यालकनु बदल कीतेर इत्तेके नेंडु माव राजलीर बोरैते परिपालन कीसेर मत्तेर उर्गा सेलेंग अव करुसीतेरु उनले तिनले अनि मावा रकरकाल पेन व्यवस्था मंता, गड़ व्यवस्था मंता, अवेक नगिरे अदु मावा कायदा उंदी मत्तेके उंदी अगा सुरु किसी मावा पेन नलगिले लक्कीतेरु। ते नेंडु आतलु चरित्र नेंडु सेडमकी बापुराव इंजरे वीरु दादापु 1858 संवत्सरम नगा अक्टोबर 21 तगा वीरु दोंगा देब्बते वेनु जक्तेरु। ते वोरु चुडुर मनकने वोरु राज कुटुंबमनोरु आंदुरु। ओर राज कुटुंबमनोरु नेंडु ब्रिटिश प्रभुत्वम तोड़सो लड़ाई कीतोरु। चुडुर मनकने दादापु 25 संवत्सराल वयस्सु मनकने वोरु बतल कीतोरु इत्तेके ब्रिटिश प्रभुत्वम तोड़सो लड़ाई कीतोरु। इद लड़ाई कीता चरित्र बगने पुस्तक नग लिहकी मकी, बगन चरित्र तग लिहकी मकी, बोरे प्रोफेसर वेहचोर, बोरे टीचर वेहुर। मावुर गिरे वेलेटर टीचर मंदनिर। इनके मावुरु कोइतुराई, पटाड़ी, तोटी, परदान, समदिरे बोरैते गोंडवाना आदिवासुलकु बोरैते टीचर्स मंतेर, उर्गिरे करिसी टीचर्स मंदनिर, प्रोफेसरक मंदनिर बती इद चरित्र आ पुस्तकालक नग सेल्ले, उर्गिरे टावा सेल्ले, अद मावा चरित्र आयो। नेंडु इद बारी नेंडु 1858 तगा मावुर वीर बाबुराव सेडमकी ब्रिटिश प्रभुत्वम तोड़सो पोराटम कीतेके नेंडु पार्लमेंट नगा विग्रहम मंदना, प्रहरी रारेक राष्ट्रम नगा विग्रहालक मंदना, अनि केंद्र प्रभुत्वम की सेलुवक सियना, जयंती कियना, वर्धंती कियना बती नेंडु केंद्र राष्ट्र प्रभुत्वाल गिरे 1858 तलते नेट वेर गिरे ओना गुर्तिंपु सेल्ले, ओना पोरोल गिर मुटसेर सेल्लुर इत्तेके मा पोरो बचले उरकु विचक्षण इत्तेके मा पोरो उरु नेग्लिजेंस मंता। बतल इत्तेके नेंडु उर चरित्र उरकु टावा इत्तेके नेंडु मावा कुर्चिनुन ऊंदांतेर इनवल उरकु प्रॉब्लम मंता। तान लासी नेंडु भगत सिंग इंतेरु, झांसी लक्ष्मीबाई इंतेरु, उंडे महात्मा गांधी इंतेरु बती स्वतंत्रम लासी पोराटम कीतुर इंजरे ऊरां पोटोनुनु, ऊरां विग्रहालक दोसांतेर पार्लमेंट नगा, राष्ट्रालक नगा बगगिर बती नेंडु सेडमकी बाबुराव नेंडु 1858 तगा बचले पोराटम कीतोर ओना विग्रहम दोसूरु अनि केंद्र प्रभुत्वम गिरे राष्ट्र प्रभुत्वम गिरे नेंडु ओना वर्धंती कियो, जयंती कियो, ओना पोराटम बतल कीतुरु, ओर बोर आंदुर इनवल गिरे नेंडु ओना पोरोल मुटले अनि बगन पुस्तकालक नगिरे लिहकी उरु इत्तेके नेंडु मावा चरित्रतुनु उरु बोमितग वाटसी मिस्सी मंतेरु। नेंडु तान लासी मम्मुटु ओरु सेडमकी बाबुराव बोर आंदुर इनवल तान गुरिंची मीकु पूर्तिगा वेहंतोनु। नेंडु तोले आंध्र राष्ट्रम मत्ता, निजाम गवर्नमेंट वत्ता, तर्वाता तेलंगाना, प्रस्तुतम इनके तेलंगाना प्रभुत्वम, तेलंगाना गवर्नमेंट नेंडु तेलंगाना राष्ट्रम मंता, तेलंगाना राष्ट्रम नगा वरंगल जिल्ला मंता, वरंगल जिल्ला तगा रामगिरी इंदेरु, उंदी नार मंता, अगटलु चांदागढ़ राष्ट्रम मत्तास्के मावा इदु 1858 कालम नगा इनके मरटु आंध्र राष्ट्रम इद्दड़बती आंध्र राष्ट्रम गिर मच्चले, अस्के मद्रास मत्ता, तेलंगाना गिर मच्चले, निजाम गवर्नमेंट मत्ता, निजाम उंतुर मोदलु चांदागढ़ इंजर मत्ता, चांदागढ़ राष्ट्रम नगा अहेरी प्रांतम नगा उंदी जमींदारी व्यवस्थतुनु स्थापन कीतुरु। सड़मकी बाबुराव ओनोरु बावल बतलितके, सड़मकी बाबुराव ओनोरु बावलु कुसुमराव सड़मकी, ओनकु एडवीर कांडीर। चांदागढ़ परिपालन कीवलु महाराजल बोरितके हीरसिंग आत्रम। हीरसिंग आत्रम 1282 तगा बदलितके सादो अनि मादो वीरिवीरु तादल तमुरु अद राष्ट्रम नगा चांदागढ़ तगा प्रजासेवा कीसरे बचले परोल सोत्तुरु महाराजलि रांदिर। महाराजलु हीरसिंग अनि ऊरु तमुर तादलि रिविरुलु ऊर्कु नडुमु बदो चोकटु गोडवाता, नडुम जगड़ातके बतलातितके चांदागढ़ राज्यमिनवलु विध्वंसमाता, विध्वंसमु आतपजा बतलातितके सूर्जागढ़ कोटनु वीरु स्वाधीनम कीतेरु। स्वाधीनम कीतपजा ऊरा राज्यमुनु सूर्जागढ़ कोटनु स्वाधीनम कीतपजा तिरुगुबाटु जरतेद। तिरुगुबाटु जरगतलासी, तानलासी बतल कीतेरितके राजा हीरा सिंह वीर तनूर तादल तमुर बोरैते मंतेर ऊरा तलनु नटकसी बतल कीतेरितके कोटनगा हाजर परस्तुरु। आनु सूर्जागढ़ बोमितुनु वेरु राजल हीरा सिंह आक्रमिस्तुरु। आन आक्रमिस्त पजा महाराजल हीरा सिंह कुसुमरावतुनु वेरु सड़मकी कुसुमराव बोरैते मंतोरु ओनु दादापु एडवीर कांडीर मंतेरु, एडवीर कांडीर टाल ऊरकुनु अपगिस्तरु इदु राज्यमुनु सूर्जागढ़तुन। अहने सादो अनि मूलपै वीर बतल कीतेरितके ऊरु इवीर बोरैते मंतेरु ऊरकुनु तला नटकसी ऊरकुनु समर्पण कीतेरु। अहने महाराजु बतल कीतेरितके महाराजु महाराजु उंदी ओपंदम कीतोर बदलितके वीरु सूर्जागढ़ बदैते मंतोय, इद बोमितुनु सड़माकी बोरैते पाड़ी मंतोय ऊरकुनु इद अपगिंचंतुन इंजरे कुसुम राव सड़माकी बोरैते मंतोरो ओनोरु मनवडु, मनवडितके तंगमरी कोका सेडमकी सूर्जागढ़तुनु ई जमींदारी बाध्यतनु ओन अहेरिकी, अहेरी इनवल राज्यम मत्ता तानगिरे वेर बदली कीतोर। अहेरी जमींदारी किंद बूडू गेट आड़ापेली, मल्लमपेली सब जमींदार इवु कोनियागा तयार कीतेर। अहने राजा बीरसा मात पजा रानी हिराई रानी चांदागढ़तुनु सिंहासनमु पोरो ईन उद्वलाता। 1719 मार्त पजा चांदागढ़तगा आजाद मैदानमनगा उंदी युद्धम जरगता। अगा युद्धमनगा केशाराव सेडमकी कांतोजी बोसलनु बतल कीतरितके ओडी सोंजिस्तरु। बोसला वार्ता इनवलु अदु बोसला बदैते ओर मारतोरो अदु वार्ता इनवलु मोत्तम अगा नदी मंता, उंदी कुड़ेर मंता, अदु मोत्तम आनु ओन वार्ता गिरे पगरे माता। क्रीस्तु शकम 1769 तगा